Om Swastiastu. Alit-alit, kacunduk malih sareng Ibu, Bu Dian, ring papelajahan bahasa Bali. Ring rahina mangkin, iraga pacang mlajahin indik gatra utawi orti Bali. Daging papelajahan ring rahina mangkin indik teges gatra utawi orti Bali, imba gatra utawi orti Bali, lan struktur gatra utawi orti Bali. Sané mangkin pacang tlatarang Ibu indik teges gatra utawi orti Bali. Teges puniki pateh sakadi pengertiannyané ring bahasa Indonesia. Gatra utawi orti Bali inggih punika saluiring gatra utawi orti sané madaging peristiwa utawi kejadian sané faktual, penting, miwah prasida mawinang uratian ring sajeroning sang sané ngwacén miwah sang sané miragiang, taler nganggén basa Bali pinaka basa pangenternyané. Ring teges punika wénten kruna faktual. Faktual wantah kata kunci ring sajeroning orti utawi gatra Bali. Faktual puniki madué teges napi sané kawedar, napi sané kaunggahang wantah sakadi kawéntenannyané, utawi ring basa Indonesia seperti kenyataannya. Minakadi yéning wénten gatra indik kamalingan, sinah napi sané kaunggahang indik kawéntenan kamalingan punika. Minakadi wénten gatra indik bulan bahasa Bali, sinah sané kawedar indik pamargi bulan bahasa Bali sané kamargiang ring galah punika. Imba gatra utawi orti Bali minakadi koran mabasa Bali. Televisi utawi TV sané madué acara berita berbahasa Bali, minakadi Gatra Bali ring TVRI Bali, Orti Bali ring Bali TV, Gatra Dewata ring Kompas TV, iNews Bali ring iNews TV. Sané mangkin, yéning alit-alit jagi ngaryanin gatra utawi orti Bali, patut uning punapi struktur saking gatra utawi orti Bali. Pateh sakadi orti ring basa Indonesia, basa Inggris, miwah basa-basa lianan, orti Bali kawangun antuk struktur 5W plus 1H, inggih punika what, who, why, when, where, lan how. Yéning ring bahasa Indonesia, apa, siapa, kenapa, kapan, di mana, bagaimana. Lan yéning terjemahan ring bahasa Bali, wénten napi, sira, ngudiang bisa, pidan, dija, kénkén. Yéning makarya berita, iraga patut uning wénten napi ring berita punika. Sira manten sané wénten ring berita punika. Ngudiang bisa kahanan punika wénten. Pidan berita punika. Ring dija genah berita punika. Kénkén utawi punapi lelintihan berita punika. Puniki wantah imba gatra utawi orti Bali ring koran. Puniki imba gatra utawi orti Bali sané wénten ring televisi. Lianan ring koran miwah televisi, naler wénten gatra Bali sané kasiarang ring radio, minakadi ring RRI. Wantah asapuniki daging papelajahan ring rahina mangkin. Sané mangkin puputang Ibu antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.